man Bwanan Kiribati iroun Memen Boikawai. E katueaki ngkoananoa Tebatoki Tawetia bwa te tia koroboki ae boou ibukin ana aobiti te Beretitenti. E karaoa ana tuea te tia koroboki ae boou aio i matan Beretitenti Taneti Maamau. N ana maroro Beretitenti Maamau ao e katuruturua aron kakawakin te tibwanga are e a tia ni mwiokoaki iai te tia koroboki ae boou aio mairoun te tautaeka ibukin tobwaan te botannaomata, riki ngkai e nang tararuaa ana aobiti te Beretitenti. E anga naba ana kaunganano ao ana katekeraoi Beretitenti Maamau nakon Tebatoki Tawetia n tauan nakoana ae boou are e nang waaki i nanona. Taan kakoaua te bong anne bon Minita n te Cabinet, tia koroboki nakon te Cabinet ao tabeman riki. A kitana Tarawa n te Moanibong niiman ana kaimoa te kambana ni kaibuke mai Makin ae te Keang ni Makin Shipping Services Limited ke te KSSL, n raonaki irouia uoman kaain ana baba n tararua ibukin kaean angin Tiaina ibukin anaakin aia kaibuke ae boou ae MV Desiraoi. E taku te Human Resource Manager n te KSSL ae Itiua Binatake nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa a na tiku tabeua te bong kaain te tiim aio i Biti ibukin karaoan aia visa, ao imwina e a teke naba n angin Weihai, China. E taku Itiua bwa e kona te kaibuke aio ni uotiia nakon 150 te bwatintia ao 250 nakon 300 te tan te kaako. E katautauaki rokon te kaibuke aio i Kiribati ni moan wiikin te namwakaina ae Tun. E ngae n anne ao e mena ngkai rabwatan te HRM aio i Makin ibukin karaoan te interview ibukiia onoman kaimoan te kaibuke aio aika a boou aika boni kaain Makin. E a tia te Minita ibukin te Botaki ni Mwakuri ibukin Rongorongo, Itoman ao Mwamwananga ni kamatoa n taekinna bwa iai Kiribati Ports Authority ke te KPA aika bubura ae a waaki ao iaon kawaia ni waaki. E taku Tekeeua Tarati bwa karikirake aikai bon katamaroaan uabu iaon Butaritari, Abemama ao Tabiteuea Meang ibukin te rikirake ao katokan kainnanoia te botannaomata. E taku Tekeeua bwa rineakiia aaba aikai e irekereke ma rikiraken aia botannaomata, kaubwaia ke aia economy ao te reirei. Te kantaninga n te karikirake aio bwa e na uarokoa te uabu bwa a aonga ni kona ni bea kaibuke iai ao ni bebete karaia ni kaako. A mwanenaki karikirake aikai bon man te KPA. N rongorongon te Betebeke. E a tia Wesley Simina n rineaki bwa ana Beretitenti ae boou te Federated States of Micronesia ke te FSM. Imwain rineakina bwa e na onea mwin te Beretitenti mai mwaina ae David Panuelo, ao e rineaki ngkoa ngaia bwa te Seneta ibukin Chuuk. Te kauoman ni Beretitenti bon Aren Palik are e a tia n rineaki bwa te Seneta ibukin Kosrae. N te Kaabong ao e rineaki Esmond Moses bwa te Speaker, ao Robson Romolow bwa te Kauoman ni Speaker n te Auti n Tei. Te waaki n akawa ae e urua te tua, akea ribootinakina ao n aki tararuaaki, e a tia ni karekea te karuanikai nakon Palau, teuana mai buakon taabo n akawa aika a rangi ni kakawaki n te aonnaba. E a tia Palau ni katamaroa ana waaki ni kamanomano nakon marin ara marawa rinanon karikirakean te waaki n tararua, kamatoatoaan ana tua, ao te ikarekebai ma aaba tabeua ao botaki tabeua n aban te aonnaba ibukin katokan rikiraken te kanganga aio. E taku Beretitenti Surangel Whipps Junior nakon Rerio New Zealand bwa e a tia Palau n nora kakawakin marin ana marawa ao kaubwain abana. E a tia ana moan wanikiba te tautaeka n Tuvalu n roko n ana marae ni wanikiba ae te Funafuti International Airport n te Kaabong. E kantaningaki ana wanikiba Air Tuvalu ae te Twin Otter T2-TV8 bwa e na kanakoraoa aron te kibakiba inanoa n abamwakoro nako Tuvalu. E taku te Tuvalu TV bwa e roko ikekei te wanikiba ae 16 kaintekatekana aio imwin kibana mai Hawaii. E kakibaaki te wanikiba aio iroun te CEO n te Air Tuvalu ae Christopher Langton, ana kauoman ke co-pilot ae Salala Seli, Teimeni Tandruka Lailai ao te engineer ae Thomas Newton. N rongorongon aonnaba. E a tia ana ambassador Amerika nakon South Africa ni bukina Aberika bwa e kakarekei bwaai ni buaka nakon Russia, e ngae ngke e taku bwa e tei i nuka ao n akea ae boutokaia n te buaka are e waaki ngkai iaon Ukraine. E taku Reuben Brigety bwa ana kaibuke Russia are e roko i Cape Town n Ritemba ae nako e bon kanoaki n taian bwai ni buaka ma kanoan kati. Ma aio are e rangi ni kakeweaki man ana aobiti Beretitenti Cyril Ramaphosa ike e a kaota iai unna n te bukibuki are e taku bwa akea taiani kakoaua nakon aikai. E taku ana aobiti te Beretitenti mai Aberika Maiaki bwa e teimatoa Aberika Maiaki n tei i nuka. E a tia ana kabanea n rietata ni bowi Pakistan ni kamatoa bwa e bure i aan te tua katikan te Prime Minister ngkoa n ikawai ae Imran Khan are a karaoia tautia. Ao n rimwin ana moti aio ao e a tia ni kanakoa ana oota ibukin kainaomataan Mr Khan n te tai ae waekoa. A tia ana roia Mr Khan ni kauntaeka aia koaua are a taku bwa katikakin aia aomata inanon ana compound te tabo ni kabowi n te Kauabong e boni bure i aan te tua. E ngae n anne ao 10 aomata ake a tia n toki maiuia, ao 2000 ake a tia ni kamatawarikaki imwin rikin te mangao are e rota te aba ae bwanin imwin katikakin Khan imwin te bowi n te Kauabong. E a tia Buritan ni kamatoa kanakoan missile aika taian Storm Shadow nako Ukraine, ibukin kaitarakiia ana tautia Russia. Katein missile aikai bon ibukin mairean te raroa ae riaon 250 te kiromita. E oti bwa a mwaaka riki aikai nakon are e karekei Amerika aika ti ibukin 80 te kiromita te raroa. E taku te tia koroboki ibukin katanan te aba iaon Buritan ae Ben Wallace bwa a na rangi n ibuobuoki bwaai ni buaka aikai ibukin kamanoan Ukraine. Ao e a tia ana Prime Minister Finland are e nang kerikaaki man nakoana ae Sanna Marin ni kabaea aia buraure ma buuna ae Markus Raikkonen. E taku ana taeka Marin bwa a tia n rangi ni kukurei inanon tekatekaia n taanga n te maan ae 19 te ririki, ma natiia te aine ae ai 5 ngkai ana ririki. A mare taanga aikai n te ririki 2002 ngke e riki neiei bwa mataniwin te rabwata are e tabe ma buakanan te buti n aoraki iaon Finland. E a tia n riki Miss Marin, 37 ana ririki ni maiu, bwa te kabanea ni uarereke n tia kairiri n te aonnaba ngke e taua nakoana ni Prime Minister n 2019. E konaki ana bwaatei n te rinerine ae tabangaki are e karaoaki n te namwakaina ae nako. Ao akanne rongorongo mani Bwanan Kiribati.